सबेरे से गए रहे, अबे तक आए नाई। का जनी कहाँ रह गए? पता न कब आई, कुछ खाए पिए कि नाई अबे। अरे बाप रे। का हो? आ गया ना? अरे बाप रे, बड़ा गरम बा। अरे, हम कब से खुदे देख रहे हो, तू आया नहीं। पंखे उंखे कुछ रखे हो के? हाँ? लाइटिए कट गई, अबे रही लाइटिए कट गई। हाँ हो, बड़ा गरम बा। बेनवा ना दिखात हम। अरे, जब बेना वेना बनाबू कमो तब बेना रहे कि तोहरे तो भगवान सहूरे नाही दिहेन बेना वेना बनावे के। अच्छा, तो ये सौरे। हाँ, पकड़ा। बहुत गरम है तो? बहुत गरम बा। अरे, बैठ के, का खड़ी है? यहाँ कहीं बैठा। ठीक है। और बतावा, खाना वाना खाऊ? हाँ, खाना खाए हम। हाँ। कहाँ चला गवा रहे? अरे, अब का बताई, कहाँ चला गए रहे, जानत है। ऐसे कुछ यार दोस्त मित्र हैं ना, चर्चा के विषय बन गए। अच्छा। भाई संकर, बियान बेचारू के कहा खुजड़िया ले जा, हम कहे हमारे मलकिनिया खुजड़िया खावे नाहीं करत। खा लिया होता, तब आई होता। ना, हम कहाँ खाई, जानत है। अच्छा, हाँ। हम न त केहू के लड़किया भर हाथ, न त हम लड्डू खाई और न त खुजड़ी खाई। अगर एक सवा महीना बीत जात, तबे दूध खाई थे। जानत है हमारा आदत में? हाँ, जानत है। तब? चलो, ठीक। अउर खदिया छिटवाए कि नाहीं ते? हाँ, छिटवाए खदिया। भैया का ना खदिया छिटे? हाँ, छिटवाए खदिया। जी। अबे यही रहन, पता कहाँ चला था ना अभी। रोज से सुबह जहाँ देखा तहाँ घूमत रहत है। जाए द, छीन फिर खाद आई हैं, कते घूमट आए, चला गवा वहीं, का बात? हाँ। एक काम कर, दे हमका एका। ठीक है। और ये पानी ले आओ, जा ताजे पानी ले आओ, भर ले आओ बम्बा से। बड़ा गरम बा, ले आओ। अत्तेरी की, पता न कहाँ से बाझिन के मुँहा देखाई गवा। जात रहे वसूली पे, बात बड़ा निस्काने हमें लागत, अब नाहीं मिले पैसा हमें। एहन मुँह देख के का बताई। भगवान हमका लड़के बच्चा ना देत हन, जे नहीं ते हमका बाझिन कह देत। भगवान। भगवान हमका लड़के बच्चा ना देत हन, जे नहीं ते हमका बाझिन कहत हन। पता न कहिए भगवान हमार बिनती सुनी। पता उनका, अरे, का करे ला? अरे, का भा? अरे, बताओ बे। हम पानी भरे गए रहे। अच्छा, पहले बैठ यहाँ, यहाँ बैठ पहले, बैठ यहाँ। अरे, का बताओ हमका, का बात, काहे रोवत है भाई तई? हम पानी भरे गए रहे, एक आदमी जात रहे ना, हमका बाझिन कह रहे। आज कई दिन से, कहिए से हम बाझिन बाझिन वाली शब्द सुनत रही है। हमारी एक बात आप मान लें बस, ए अब हमसे भगवान। बर्दाश्त के बाहर होता है। काहे भगवान, इहे दिन हम सबके देखे बरे लिखे रहे कि हमरे नसीब में चाहे एक ही लड़का, चाहे एक ही लड़की, कम से कम मालिक। हे प्रभु। देखा, बहुत दिन से हम तपस्या, सब चीज के हार गए एकदम। अब हमका लगत हमार, मतलब, गोद न भरे। अब हमारी बात मान लेइ। अच्छा, एमे हम का कइ सकी, बतावा? आप दूसर शादी कइ ले बस। ये हमसे ना हो पाए, ये हमसे ना हो पाए हमारे। लेकिन आपके करे के पड़े हमरे खातिर। देखे, हम अब आपसे हमसे बहुत बर्दाश्त नहीं होता। नहीं, ई बात हम ना मान पाओ आपके। या मने, हम आपसे बहुत मोहब्बत करी थे, हम दूसरे के बारे में बिल्कुल सोच ना सके। आप जान ले। देखें, हम जानते ही हैं, लेकिन कम से कम एक बार हमारे, हम दोनों जने साथ रह रहे, साथ में रहबे हैं। देखा, कभी भी झगड़ा न करब। आज ही आप ऐसन बोलत हा, आज आप ऐसन बोलत हा, लेकिन बट जाई। ना, ऐसन कभी न होए, ऐसन कभी न होए। दूसर शादी कैला। ए भगवान। कम से कम हम बाझिन जौन है, उसको हम न कहे। हे मालिक, एका समझावा, हम आपन घर बिगाड़ा नहीं चाहित। हम अपने परिवार से बहुत मोहब्बत करित भगवान। आखिर एक औलाद बरे मालिक, ई कौन दिन देखावत हा सरकार, कौन दिन देखावत हा मालिक? देखा, होइ सकत भगवान का फेरा है, उनके घर खाली देर बा, अंधेर नहीं बा। अब ना होए, बहुत दिन होइगा। हमार विश्वास करा, ई चल ना पाए, बाद में, हम चलाऊ। बहुत तकलीफ होए तोहका। चलाऊ, हम सब कुछ बर्दाश्त कर लेब। अरे ना चलाई पाबू तू। लेकिन काहे मन बाजी पगला बात ना? सब हम ना बर्दाश्त कर पाऊ। ए भगवान। भैया, आप ही समझावा न इनका। हाँ, हाँ, भौजी, तोहारो सारी बात हम सुनत है, काफी देर से खड़ा है। भैया हो, भौजी सही कहति बे। अरे ननकऊ, तू नाहीं समझत हा। हाँ। ई जानत हा ना, घरे घरे परेशान ही, एक तो हम सब वैसे परेशान ही, भगवान एक लड़किया नाहीं दे हमका। हाँ, अउर हमरे परिवार के कुल बाझिन बाझिन कह के बोलत हिन। अगर एक और आई जाए तो प्यार जब बट जाए भाई, हाँ। ननकऊ, तो बाद में इहे गांव देश तोहन हमका ताना मरबा का भैया, एक खने कैसे रखत है, एक खने कैसे रखत है। भैया हो, एक हीने कोख अगर खराब है तो भगवान सबके ना करिही। भौजी सही कहति बाटे, तू दूसर बियाह कैले, नहीं ताना मेहना ऐसे रान परोस सभई मारत रहत है भौजी के। भौजी आज से नहीं, इनका का पता, हम कहिए सुने थे खुद। बहुत सब दिन से, भौजी से संभाल कहत नहीं रहे, इनसे रोज रोज नहीं कहा जात रहे। ही बस केवल हम। जाना भैया? ए भगवान मालिक। बात मान ल भैया हो। अब का अच्छा है, का बुरा है, हमके नहीं पता मालिक, लेकिन हमार दोनों परिवार जोन बा, अगर इनकर खुशी बा, तो समझा हमार खुशी बा। हाँ भैया। लेकिन अच्छा बुरा सब मालिक के हाथ में बा। सब उन्हीं क हाथे में, सब भैया। बर्दाश्त कर ले। ठीक बा। ताना मेहना भौजी ना सही पाए भैया, हो जाना। ठीक बा, तू अपने भौजी के ख्याल रखे। ठीक है। थोड़ा हम उनके चौराहा पे जात ही, आवत ही वहाँ। जा। भौजी हो। हाँ भैया। तोहार फैसला बहुत सही बाटे भौजी। हम ई चीजिया काफी दिन सोचत रहे कि इसे भैया से कहा, लेकिन आज तो हमरे मन के काम कर देउ भौजी। का करी भैया, अब बर्दाश्त नहीं होत हमसे। हाँ भौजी, अब भौजी समान ला, एक खिलौना खातिर पूरा घर सूना सूना लगत रहा। हाँ भैया। अगर वो शादी कइ लिए तो है ना, हाँ, हाँ। साथ ही हमरो बाझिन वाला सब, सब बंद कर दे। बंद कर दे भौजी, नहीं बहुत बढ़िया बा, हमहू पूरा सपोर्ट कर दे, हमहू तोहार साथ देबै। सबके साथ ही रहब अच्छे से। ठीक है भौजी। ठीक। चला भौजी, देखा खाना पीना बनावा, फिर खवाई पियाई हो जाए। दुनिया है कहे तो कहे से का होता है, ये सब भगवान की महिमा है, जे लड़िकन बच्चन भगवान की देनी आटे। नहीं होत बस दूसरा बियाह कइ ले भैया, उनसे लड़िका बच्चा होई। ठीक है चलो भौजी, ठीक। आवा। जा काम धाम कर ले सब, हाँ? अच्छा चघरू भैया, राम राम। अरे भैया, राम राम मालिक। बड़ा दुखी देखात है भैया। अरे कुछ बात बा का? अरे का बताई भैया, दुख तो भगवान ही देहे आए हमार। बहुत परेसान है भैया राम खिलावन। का बतिया, बतउवा भैया खुल के? अरे का बताई, जानत ह एतना घर दुआर, खेत कियारी, हर चीज भरा बा, लेकिन दुनिया अइसन बेदर्दी है कि हूक दर्द नाहीं जानत। भगवान तो दुख देहेन है हमका, लेकिन ई जौन गाँव देश के मनई हैं, उन्हूँ नाहीं छोड़ते न भैया। भाई, ई गाँव देश वाले जब देखा कहूँ खेते सेवारे जात है, तबो बाझिन बाझिन कहि कहत हीं। अब पानी भरे जात है, तबो बाझिन बाझिन कहि कहत है। सुनत सुनत हमहू तंग आइ गए रहे, लेकिन आज ए भाई हमरे पियास लगी रही, चौराहा से आए और जैसे बाल्टी लेके गए वैसे एक मिला ताना मार देस भाई। हमरे मेहरारू के, आइ गिर गई हमरे गोड़े पर, रोवइ लगी, हमहू क बहुत तकलीफ भवा भाई। आखिर एमे हमार कउन दोष बा, या हमरे परिवार के कउन दोष बा? ई त मालिक के देन है, लड़िका बच्चा। हाँ भैया। यही बरे परेसान है भैया राम खिलावन। तो चघरू भैया, हाँ भाई। तो भौजी का कहत हन, फैसला बाटइ? ए भाई, भौजी के फैसला तो अरे कबहि से कहत आहइ कि अपन दूसर शादी कइ ला, लेकिन खिलावन भैया जानत है, ई परिवार है, आज लिआइ आई, काल वही मारपीट होइ लागइ, तो कैसे देखब भाई, देखा ना जाए, काहे से दुनू अंगुरी एका दाबब त ई पिराए, ओका दाबब त ऊ पिराए। कैसे बर्दाश्त होई भाई? ए चघरू भैया। हाँ भाई। भौजी सही फैसला लेहे बे। हमरे समझ नहीं आवत भाई। गलत फैसला भौजी नाहीं लेहे बे। हाँ। ओका ताना मेहना सब मारत हन। हाँ। ओसी त बढ़िया ही बा, कहत हन तू दूसर शादी कइ ले। लेकिन भाई राम खिलावन, ई सही पड़े भैया? हाँ, सही पड़े। भौजी सही फैसला लेहे बे। हमरे समझ नहीं आवत भाई, अरे तोहई सब गाँव देश के मालिक। चघरू भैया, तू तैयार हो? हमरे निगाह में एक लड़की बा, और बढ़िया घरे क, गरीब बा, हाँ, लेकिन कहत है न, बहुत बढ़िया बाटइ, कराइ दी तोहार शादी। अउर भौजी के परेशानी दूर होइ जाए, जवन ताना मेहना सब मारत हन, उहो सब हट जाए। लेकिन ए भैया दुनिया के देख के चलबे, त दुनिया ओइसेउ न जिअइ दे, अइसेउ न जिअइ दे। तो ठीक भैया, आज हमरे भैया ननकऊ कहत रहा, छोटकवा हमार, "काहे भैया, शादी कइ ले।" अब तोहार भौजिउ कहत आहइ, अब भइयउ कहत आहइ, तो हमहू कहे अगर बिना कहत हन, घरे क जिम्मेदार हन, हाँ, अउर एक लड़िका बरे सब परेशान हन, तो हम कहे, ठीक बा, देखत आही, अगर आपके नजर में कौनो बढ़िया लड़की बतावत है। बाटे भैया। तो ठीक करवाई भैया। दे भाई। बता, हम चौराहा जात ही, रुच के भाई। हे चघरू भैया। हाँ भैया। अइसन करते। हाँ। आज हमरे पास समय बे। हाँ। काल पता नाहीं कतहूँ ड्यूटी चला जाई अउर कतहूँ चला जाई। हाँ भैया। अइसन करते, हमरे लगे काल संझउ क फोनउ केहे रहेन। हाँ। आवा चली न हो, देखि आई। अच्छा, बड़े भैया, आज? हाँ, हाँ, बढ़िया दिनउ बाटइ। कौन दिन है भैया आज? दिन है भैया, शुक्रवार है, एसी बढ़िया दिन और का चाहे? हाँ भैया, ये माई जी के दिन है आज। अब चला। हमरे पास समय बे, अब चली, खेती बाड़ी बाद में देखे, चौराहा बाद में जाए। तो भैया। हाँ भैया। अइसन करा न। हाँ। आवा चली, कहत है न, यहीं लागे, कहत है न, विदाई करवाइ दी अउर लिआइ के तू चला आवा। होइ जाए भैया। हाँ, अउ दुनहु जनी बढ़िया से रहिहीं, खइहीं पीहीं भैया। उनहू क दुख दूर होइ जाए अउ तोहरउ। तोहार सबका आशीर्वाद लागे भैया, मालिक दया करें। अगर दोनों मिल के रहते हैं तो दुख कलेश कट जाते। चला चघरू भैया। हाँ भैया। यहीं लागे चला, उनकर कका दादा हेन, हमरे बाते विश्वास करत हेन। हाँ। अउ यहीं लागे विदा करवाइ देइ। अच्छा ठीक भैया राम खिलावन, जब तू कहत ह भाई, तो चला ठीक बा। चला देख लेइ, मालिक करे तोहार सब दया बना रहै, अगर दोनों मिलजुल के अगर रहिहीं ठीक से, तो बढ़िया ही बाटइ। हाँ भैया। चला फिर, आवा चली भाई। आओ चली।